Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzvròng laq tuq daq, dèni pvlàcè nònggùn lushvlv́m gvray mòngkà nø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 13 tut 2 ciq, 5 ciq kèní 18 ciq vdùng taqkèní íe. Abraham nø nìnàré nvng gv̀msùng vshé gvzà vdá nø mvgàm í yà ngì. Abraham mèpvng zv̀npè Lot gø vyv̀ngré nìnàré nvng shìyvtrì luqaòe. Wekvt angní tiqdø v̄l dvgvp nø wemóng rvgaqí dvkúm mvdá ngò pwalv́m wa nìnø angní vdá we ìshøt ègv̀nrì nø angní tiqdø v̄l màshvlá lú ngì høq luqa lú ngà. Wekvt nø Abraham ang nìnàroqrì nvng Lot ang nìnàroqrì dvhø̀ø vzi vrùng wàlv́m bung lú ngì. Wedvgvp nø Kanan dvcì nvng Perizi dvcìcèrì gø wemóng taq v̀l yà ngì. Wekvt Abrahamí Lot svng ngàní wv̀ng nø tiqdvcì tiqrvp wa íshà rvtnø nà nvng ngàní dvhø̀ taq gø, ngà nìnàroqrì nvng nà nìnàroqrì dvhø̀ taq gø vzi vrùng wàlv́m laq màvl dv̄l wv̄nge. Rvgaq køp nø nà mv́rdv̀ngø vtán we mø̀í ma. Lo, ngà yv́ng kèní èrv́lshìvm wv̀ng rvtne. Nà vgwelap svng èdi nìnø ngà nø vbv̀nglap svng dønge. Nà vbv̀nglap svng èdi nìnø ngà nø vgwelap svng dønge a lòe. Gvrayí Sodom nvng Gomora mvrìngní svng shìnì màshvmá ngò dvgvp í nø Zoa kaq svng di we Yordan vdv́m rvyv̀ng shvngbe nø gvray kòrwàng í dv̀ngwa Ejip móng døni kayv́ng màyv́ng tìluq we svng Lot kv́ngángshì nø yà ngòe. Wekvt Lot nø Yordan vdv́m rvyv̀ng shvngbe svng rvcv̄ngshì nø nv̀mshvllap svng shøt mv̄nshì yà ngì. Weyv́ng kèní angní wv̀ng nø ta kaq vkang yà ngì. Abraham mv̀ng nø Kanan móng taq v́l dv̀ng wae. Lot nø vdv́m rvyv̀ng wamà rì taq vl nø Sodom wamà rvgaq høq ni ang shìyvtrì kup mv̄nshì yà ngì. Iwe Sodom wamà vsvng rì nø mvgvm màshvla vsvng rì í nø gvray svng vtù we mvrà vtv́ng waò rì dvchǿng í yà ngì. Gvrayí Abraham svng dv́nāò we. Lot nø Abraham kèní rv́lshìá mì mèpvng gvrayí Abraham svng yadø vl yà ngà. Nà kang èngángshì nø nà èv̄l zàng kèní tvnù go kaq, tvnù ni kaq, nv̀mshvr kaq svng gø, nv̀mløp kaq svng gø dèjaqò. Kadø íe wani vkvt nàí èyà ngò we rvgaq shvngbe nø dvciq lvpat høq ngàí nà svng gø nà pvlí pvlaq rì svng gø zíìe. Nà pvlí pvlaq rì gø vba dvtø̀r døni vzìng dvzv́llv́m íe. Vsvng tiq gǿ gǿí la vba dvtø̀r svng rødá ngò pa í nìnø nà pvlí pvlaq rì svng gø rødv́ng lú ngòe. Èbúng, rvgaq yalòng kadv́ngte yv̄ng we nvng kadv́ngte gwaq we svng nàriqá mò. Kadø íe wani ngàí rvgaq yalòng nø nà svng zønge a lòe. Wekvt Abrahamí nø ang shìyvt vcé rò nø Herod rvgaq v̄l we Mamré yv́ng vbé shǿngcá shvnvngø vl yà ngì. Weyv́ngø gø angí gvray dvpvt núngba shvrúngrà tiqlùng vrv̄ng yà ngà. Vpǿí we vnvm chv̄ng maq gvray dvkv́mkà rì svng cipshì nøtni cv́n dvgø̄m we taq ìshøt ègv̀n vtoshì lúnlv́m v̄l we svng shvdǿme. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vràmì gvray mòngzvròng lèlunnøng shvngbe svng oqà.